پارلی سائیڈ تے ہوئی گیا انکر، تے راللی سائیڈ ہوئی گیا موڑا ملکاں۔ انہاں نے بیچ وچوں بہنا آ منگلا ڈیم۔ اے اساں کی نظر آئی رہیا ہوسی اے پانی۔ گل کچھ اس طرح ہے کہ کل ہویا جی خادم آباد نی ہسٹری نا سبھاں سوں بڑا حادثہ۔ اے حادثہ اساں اس وجہ سوں آخی رہے آں بڑا، کیاں کہ ایہا جا حادثہ خادم آباد نی ہسٹری چ اگے کدے نہیں ہویا کہ ایک 4 سال نی بچی منگلا ڈیم وچ ڈبی گئی ہوئے۔ اے نکے بچے گئے، بھیناں بھرا آپس وچ گئے مچھیاں پوڑنے واسطے۔ تے مچھیاں پوڑنے کوئی نکی نا پیر سلپ ہویا، فیر اساں موقع پر گئے آں، بتھیر پچھیا، نکیاں بھیناں بھرا کوئی نہیں کوئی بایا۔ اتھے پانی دریا نا آیا وا، کس نالے نے، انہاں سوں بچو، بچیاں اپنے کی سیف کرو، انہاں کی منع کرو۔ کافی زیادہ اے ڈونگا پانی ہے۔ وسیم بھائی، بٹا سٹو نا۔ دباکن نی آواز سنی آئی ہوسی ہے۔ 11 بجے نا واقعہ سی، تے نکی جیڑی ملی ہے تقریباً 3 بجے، تے پوری دیہاڑ لگے رہے، لیکن اس طرح کہ او بچی جیڑی تھلے گئی اٹھی سی، ہونڈے ہی مارنے رہے، تے پھر بعد وچ آخر پر جیڑا نا ہونڈا کوئی لگا تے بچی جیڑی ہے اپر آئی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنتا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں شیر آباد، خادم آباد۔ اتھوں اگے پچھے بہت ہی زیادہ روڈاں جانیاں ہیاں، چاہے او چھترو ہے، چاہے بٹلی ہے، چاہے میرٹ آلیاں ہے، چاہے انکر ہے، چاہے موڑا ملکاں ہے، چاہے خادم آباد ہے۔ جیڑی روڈ جانی نا، او ای آئی جانی ہے۔ ادھر اگے سو جائی سکنے ہو چھترو اور بٹلی والی سائیڈ، ادھر سو اگے خادم آباد والی سائیڈ جائی سکنے ہو، اور ادھر سو اگے جائی سکنے ہو بڑی انکر اور بولی انکر۔ انہاں ساریاں واسطے روڈ ایہ استعمال ہونی ہے۔ پارلی سائیڈ تے ہوئی گیا انکر، تے راللی سائیڈ ہوئی گیا موڑا ملکاں۔ انہاں نے بیچ وچوں بہنا آ منگلا ڈیم۔ اے اساں کی نظر آئی رہیا ہوسی اے پانی، جیڑا توڑ جانا خادم آباد عزیز بھٹے تکر۔ اے نیچے جا تساں کی پانی نظر آئی رہیا، اے منگلا ڈیم ہے نا، تے اس نے کنارے اے دیکھو تساں کی پار جھولا نظر آئی رہیا ہوسی اے، کافی بچے اتھے اچھنے گھومنے پھرنے واسطے اور جھولے گھننے واسطے۔ گل کچھ اس طرح ہے کہ کل ہویا جی خادم آباد نی ہسٹری نا سبھاں سوں بڑا حادثہ۔ اے حادثہ اساں اس وجہ سوں آخی رہے آں بڑا، کیاں کہ ایہا جا حادثہ خادم آباد نی ہسٹری چ اگے کدے نہیں ہویا کہ ایک 4 سال نی بچی منگلا ڈیم وچ ڈبی گئی ہوئے۔ اے فرسٹ ٹائم ہویا اتھے ساڑے خادم آباد وچ کہ 4 سال نی بچی ڈبی ہوئے۔ لوک ڈبنے رہے، پر او بڑی عمر نے لوک ڈبنے رہے یا جوان بندے ڈبنے رہے، ظاہر ہے اتھے جانے رہے نہانے واسطے۔ تے 4 سال نی بچی کی کیا پتہ ہونا ہے کہ اے ڈیم ہے، اس نے اندر میں جاساں تے ڈبساں تے مڑی تے واپس نہ اچھن گی۔ اے ساں چیک کری رہے سو کہ پانی کھلتا ہوا ہے، اے سارا پانی منگلا ڈیم نا، ہن پانی ظاہر ہے منگلا ڈیم نا واپس ہوئی رہیا، تے اے پانی اتھے کھلتا، اے ہن پانی آہستہ آہستہ پچھے جائی رہیا۔ باقی تساں کی اس جگہ وی جلساں جتھا اے حادثہ پیش آیا۔ اتھا اے تک ہی نہیں سی بننی کہ اتھا اے حادثہ پیش اچھا، جسا اے منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا ہونا تے اے تے بالکل فل ہویا ہونا ہے۔ ہن منگلا ڈیم نا پانی لئی رہیا، پھر اس نے اندر اس طرح نا حادثہ ہوئی جا تے تک ہی نہیں بننی ہے۔ اتھا سنتا ہے کوئی حادثہ ہویا، 4 سال نی بچی کوئی ڈبی گئی ہے۔ بالکل، او کل نکی بچی، دراصل اتھا ڈیم بنتا ماسٹر جی، تساں کی پتہ ہے ساریاں گلاں نا کہ ڈیمے نا پانی ہے خطرناک آ۔ تے بچے نکے جلے باہر نکلنے نا کھیڈنے واسطے، گھر آلیاں نا سب توں پہلا حق آ کہ انہاں کی سنبھالن۔ گھروں باہر بچہ 10 منٹ، 5 منٹ ہونا نا تے اس نا ذرا ایک خبر گھنن کدھر گیا۔ اے نکے بچے گئے، بھیناں بھرا آپس چ گئے مچھیاں پوڑنے واسطے۔ تے مچھیاں پوڑنے کوئی نکی نا پیر سلپ ہویا، فیر اساں موقع پر گئے آں، بتھیر پچھیا، نکیاں بھیناں بھرا کوئی نہیں کوئی بایا۔ پھر اتھا کرنیاں کرنیاں گلاں کوئی کھرا شرا لگا کہ ادھر بن گئے سے مچھیاں پوڑنے۔ پھر اس نے شک نی بنیاد پر اساں لوڑن شروع ہوئی گئے آں۔ 4، 5 گھنٹے لگے رہے آں، بڑے اچھے جاکت سے اتھا گرائیں نے اپنے، بڑا تعاون کیتا نے۔ انہاں فیر ساریاں رلی تے تیریاں شیریاں لائیاں، کوئی نہیں لگے، فیر کنڈے شنڈے مارے نے۔ اتنی دیری چ کوئی ایک دو شہادتاں لبھیاں جی، ادھر کھیڈنے تکے واقعی بچے۔ او فیر اس نی بنیاد پر اساں لوڑیا تے بس فیر پنجاں چھیاں گھنٹیاں بعد لبھی نکی۔ فیر تساں پتہ آ، میں تے ایہ گزارش کرساں ہر ایک بندے کی، اپنے بچیاں نا خیال رکھو، وقت ہتھ نہیں اچھنا۔ بچیاں نیاں زندگیاں انمول ہیاں، بڑے ہوئیے بڑا کچھ کرسن، پر انہاں نی زندگی نی حفاظت ماؤ پیو نا فرض آ پہلا، کسے کی گلہ نہ کرن، پہلے اپنے بچیاں نا خیال رکھن۔ کئی دفعہ میں تکیا کہ گھروں بچے آئی جانے تے والدین کی پتہ ہی کونی ہونا ہے۔ نہیں نا ہونا۔ کیونکہ نال ادا جھولا بھی ہے، اتھا اکثر میں تکے بچے اچھنے، انہاں نال والدین ہونے ہی کونی۔ بچے ہونے 5 سوں 6 سال نے یا دساں سوں گھٹ ہی ہونے، پر بالکل لگے ہونے۔ بالکل۔ اے پتہ ہے کیا، جھولے لائے نے، تکو غریب بندے جیڑے افورڈ نہیں کری سکنے بڑیاں پارکاں جانے واسطے، انہاں ساریاں واسطے اے ایک تکو ملک ساجد ہور کیتی، بڑی سہولت کیتی۔ سہولت کیتی ہے انہاں۔ کہ اس علاقے وچ پارک آ، تساں باقی ایریا تکی کنو، بڑے بڑے MPA، MLA بنتے، کسے بندے اتنے اپنے گرائیں واسطے کچھ بھی نہیں کیتا۔ اگلے بندے فری فری چ، فی سبیل اللہ لایا پارک کہ بچے اتھا نے سہکن نہ کسے چیزے کی۔ بالکل۔ اے عوام نی خدمت واسطے ہے، نہ کہ کوئی خطرہ بنانے واسطے ہے۔ اے ماؤ پیو نا حق آ سب توں پہلا کہ اپنے بچیاں نا خیال رکھن۔ جدوں بچیاں نا خیال رکھسو تے کسے گلہ نہ کر سکنے۔ کوشش کرن کہ اپنے بچیاں کی شامی نے ٹائم نال اچھن، 10 منٹ، ادھا گھنٹہ کھڑی آنی، پھیرن ٹورن تے گھنی جان۔ تے کوئی وی چیز بننی، کوئی بندہ کسے نے بچیاں نال ضد نہیں کرنا۔ ہر ایک بندہ، اپنے بچیاں واسطے لوک گھٹ سوچنے، اگلے بندے پورے گراں واسطے سوچیا۔ تے باقی اساں چیک کری رہے ہاں، یہ سارا ایریا منگلا ڈیم نا، جی، ساڈا جی۔ کوئی سیفٹی وغیرہ کونی ہے، کوئی سیفٹی کچھ بھی کوئی نہیں ہے۔ ظاہر ہے اتھوں موٹر سائیکل بھی لنگنے، گڈیاں بھی لنگنے، تے لنگنیاں۔ کوئی اور بھی حادثہ اتھے پیش اچھی سکنا ہے۔ بہت زیادہ، بچے اتھے پارکا چ اچھنے، اے روڈ دسنی نا، اتھے جمپ وی تاں ہی بنائے اساں کہ بچے اچھنے جلے تے موٹر سائیکل گڈی آلے ہولے ہون، فیر وی کوئی نی کوئی اتنا دھیان کرنا۔ تے اس واسطے بہتر اے کہ اپنے بچے نا خیال آپو آپ ہی کرو ہے۔ کل کسے گلہ نہ کیتا جائے، کیاں کہ بعد چ ٹائم ہتھ نہیں اچھنا، پہلے بچت ظاہر ہے ہن جس بندے نی بچی گئی او واپس تے نہیں اچھنی ہے۔ نہیں اچھنی۔ تے باقی میں ایہ سنتا ہے کہ پہلو 3، 4 گھنٹے انہاں کی پتہ ہی کونی لگا ہے۔ بانا پیا نا، کل اتھا لوڑنے رہے، آنے کہ بچی فلانے بچیاں نال گئی کھیڈنے واسطے، فلانیاں نال گئی، اس نا نکا بھیا آنا پیا سی کہ مکی کوئی نہیں پتہ۔ او بعد ہی جیڑا آخر اپر کوئی گھنٹیاں تریاں چواں بعد اس نے بھراؤ بایا کہ اساں اتھا مچھیاں پوڑنے گئے سیاں۔ تے نکی ادھر اگے گئی چلی، اے نہیں بایا نکی گئی کدھر ہے۔ ٹٹھی، نکے نال ہوئی ٹٹھی، تے نکا نسی گھر چلا گیا۔ تے او پھر گھبرایا سی، او بانا نہیں پیا سی کسائی۔ اے رولا سی، ہور کوئی نہیں سی۔ اللہ خیر کرسی، اللہ اس نا اوہ جہان چنگا کرے۔ آمین، آمین۔ تے اللہ جنت چ اسی اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ باقی گھر آلیاں کی اللہ صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین۔ ہاں، اپنے بچیاں نا خیال رکھو ہے، جسا بھی ساں باہر انہیں آنا ہو تے اپنی نگرانی چ آنو ہے۔ ظاہر ہے بچیاں کی کوئی نہیں پتہ ہے کہ اساں اس پانی نے اندر جاساں تے ساڑے نال کیا ہوسی ہے، او تے اسی کھیل ہی سمجھنے، پر ہر ایک چیز کھیل نہیں ہونی ہے۔ تے سو اپنے بچیاں نی احتیاط کرو، جسا بھی انہاں باہر بھیجنے ہو تے اپنی نگرانی چ بھیجیا کرو۔ اے اس علاقے ایریا نا مرکز ہے، ساری عوام اتھا موجود سی ہے جس ویلے اے حادثہ پیش آیا۔ باقی اور وی عوام کول جلنے ہاں تے انہاں نا ریویو پچھنے ہاں اس پر۔ آنڈرو اتھا اساں اپنے مکاناں چ بائے ہوئے تے او مزدوری کرنے بیچارے، ٹھیک ہے۔ تے انہاں نے چھوٹے چھوٹے بچے سے تے او باہر کولوں نکلے تے ایک او بچی نکی انہاں نی گئی تے انہاں نے پچھے دوئی نکی بچی گئی لگی۔ اس کی پتہ نہیں لگا کہ ماڑی بھین پچھے اچھنی پئی۔ تے او جناب جیڑا نی ادھر گئی جناب او دریا نے کنارے کول بن اتھا کول پانیاں چ ٹہی پئی۔ تے او پھر اس نا والد لوڑنا رہیا اس کی، کدھر گئی کدھر نہیں گئی۔ اور کافی دیر تو بعد اس کی پتہ چلا کہ کسا بایا کہ اس طرح اس سائیڈ پہ گئی سی۔ تے اس تو بعد جیڑے بندے سارے کٹھے ہوئی گئے، موقع جگہ تکیا نے۔ تے کنڈے شنڈے پھیرے نے۔ تے او نکا اک بچہ سی، اس بایا کہ اس جگہ پر جانے پئے سے تے اتھا ٹہی پئی، اس تکیا پر۔ تے او پھر جناب اتھا کیتا نے کہ اتھا لوڑیا نے، کنڈے پھیرے نے۔ تے او جناب کنڈے نال لگی گئی۔ تے پھر کڈی کیتی نے۔ راتی 7:30 بجے جناب اس تے گری کرالا سی ہے؟ گری تقریباً ماڑا خیال 11 نا ٹائم سی، 10، 11 نا ٹائم درمیان۔ تے انہیں کرالا پتہ لگا؟ انہاں کی تقریباً مشک بڑا 12 ٹائم سی، 11 نا ٹائم سی، اس لے جناب لوڑنا شروع کیتا نے۔ تے فیر انہاں کی ملی مشک بڑا 1، 2 بجے۔ ایہہ گل آ نا؟ 2، 3 نا ٹائم ہوئی گیا سی۔ 3 نا ٹائم ہوئی گیا سی۔ اس ٹائم جناب او فوت ہوئی گئی سی بیچاری۔ تے بچی نی عمر کہہ سی؟ تقریباً 4 ایک سال عمر ہے سی۔ چھوٹی بچی سی، معصوم بچی سی؟ جی ہاں، چھوٹی بچی سی، 4 ایک سال۔ اے چلو تو حادثہ ہوئی گیا، تو اگے تساں والدین کی کہہ آخنے او؟ اور جیڑے والدین ہیں، انہاں کی اساں ایہہ آخنے آں کہ اتھے پانی دریا نا آیا ہوا، کس نالے نے، انہاں تو بچیو، بچیاں اپنے کی سیف کرو، انہاں کی منع کرو، سکولوں اچھنے جانے، انہاں کی آخو کہ دریا نالیاں کول نہ کھلو۔ کوئی ایرا غیرا بندہ باہے، ادھر جاؤ یا ادھر اچھو، اپنے رستے پر گھر جاؤ۔ ٹھیک ہے، بچے کی اپنی سیف آپ بچے کی کرنا پڑا، دوآ بندہ کوئی سیف نہیں کرنا۔ اساں اس جگہ وی جلنے آں جتھا اے حادثہ پیش آیا، او جگہ ادھروں اگے آ، اتھا وی کس بنتا ہے، ایہہ کس اگے جانا ہے۔ اے پانی تساں چیک کری رہے سو، کافی زیادہ اے ڈونگا پانی ہے۔ وسیم بھائی، بٹا سٹو نا۔ دباکے نی آواز سنائی ہوسی ہے۔ ایہہ بہت ہی زیادہ ڈونگا پانی ہے، اندازاً ماڑے خیالے 10 تو 15 فٹ ایہہ ڈونگا پانی ہوسی ہے۔ 10 گز جیڑا نا۔ 10 گز؟ 10 گز۔ بکلینے نے نہیں، پتھر کٹنے دے، بہوں تھلا آیا۔ اچھا، بکلین اتھوں پتھر نکلتا ہے، کریش والے؟ کریش والے۔ ایہہ بکلین لگی دی نا اتھے، ایہہ تے ڈونگا اتنا ہے۔ تے تساں اتھا کل موجود سو، تے اتھا کتنے بندے لگے رہے جیڑے اتھا تلاش کرنے رہے بچے کی؟ میں تاں اسی تھوڑا لیٹ پہنچے آں، لیکن اتھے آلے دسنے نا کہ جیڑے منیر ہور اے، او وی لگے رہے، تے پلس رمضان مغل جیڑے، او وی کافی انہاں سپورٹ کیتی اے جیڑی اس نے وچ لوڑنے وچ۔ تے 11 بجے نا واقعہ سی، تے نکی جیڑی ملی اے تقریباً 3 بجے، تے پوری دیہاڑ لگے رہے، لیکن اس طرح کہ او بچی جیڑی تھلے گئی اٹھی سی، کنڈے وی مارنے رہے۔ تے فر بعد وچ آخر پر جیڑا نا، کنڈا کوئی لگا تے بچی جیڑی ہے اپر آئی ہے۔ ظاہر ہے نکی جی سی، چھوٹی جی۔ 4 سال نی بچی کتنی کو ہونی ہے۔ کتنی، کوئی بڑا بندہ ہویا تے فر چلو کجھ نہ کجھ لگی جانا ہے۔ اتھا تک نہیں بننی سی ہے کہ ڈیم جسلے چڑھیا سی، فل لیول گیا سی، اس طرح کوئی حادثہ نہیں آیا۔ ہن ڈیم لہنا پیا، تقریباً ادھا لہی گیا، تاں اے حادثہ پیش آیا۔ اتھا نکی کھیڈنی سی نا، اس طرح اے جیڑا نہیں، اتھا اے ملی جیڑی ہے۔ اے ایسا چکڑی نی دندی جی بنتی، ماڑے خیالے اتھوں کوئی پیر وغیرہ سلپ ہویا ہے۔ پیر سلپ ہویا نا، جلے او پانیے وچ گئی ہے، ظاہر ہے فر او نکی جی سی، کتنا اپنے آپ پر قابو رکھیا ہے۔ کیونکہ پانی ہن ٹھڈا آ، پانی بہت ٹھڈا آ۔ ذرا سردی آ، پانی ٹھڈا آ، تو اس نے اندر تو ویسے نہانے سے جان ہی نہیں ہونا ہے۔ نہیں جانا۔ کل جیڑے بندے وی گئے نا، جیڑے لوڑنے آلے، او وی بس ظاہر ہے باہر نکلتے تے کمنا شروع کری گیندے نے۔ تے لیکن اے ہے کہ جیڑے والدین نے، اے توڑ گنچورو کینی تے انکر تکر جانا پیا، اگے وی ادھر وی جانا پیا، پچھلے آکڑے در۔ تے ظاہر ہے جیڑے جیڑے نزدیک گھر ہن، انہاں کی چاہینا ہے کہ بچیاں کی سیف رکھو تے بچیاں پر نظر رکھو۔ احتیاط اگر کرو۔ پارک وی ہے، اتھے وی اچھنے ہو، نال اچھن۔ اپنی سبرائی چ آنو ہے نے۔ تے کیاں ظاہر ہے جلے نگرانی تو باہر ہوئی جانے، فر ظاہر ہے بچے ہیں، انہاں کی سمجھ کونی ہے اتنی اس چیزاں نے بارے وچ۔ ظاہر ہے انہاں اگر باہر بھیجنے وی تو سمجھائی وغیرہ تو بھیجو ہے نے۔ ہن او اتھے آئی ہے، اس کی تے نہیں پتا سی کہ پانی ہے۔ ذرا 4 سال نی بچی، کیا پتا ہے؟ تے پانی او پیر سلپ ہویا اس، تے او فر سدھی پانی وچ جیڑا نا گئی اٹھی ہے۔ بس اللہ تعالیٰ جیڑا اگلا جہان چنگا کرن۔ بالکل جی، تساں بچے باہر سا بھیجنے ہو تو اپنی سبرائی چ بھیجو ہے، تو اگر کوئی بڑا بچہ ہے تو اسی سمجھائی تے بھیجو ہے کہ اس طرح دیاں چیزاں کول تساں بالکل ہی نہ جاؤ۔ اگر کوئی دوست آخنا وی ہے یا تساں جانا وی ہے، دور کھلو ہے، کول بالکل نہ جاؤ ہے۔ اگر بچے ضد کرنے وی ہے تاں تساں انہاں کی اپنی سبرائی چ آنو ہے۔ ذرا نکیاں بچیاں کی پتہ کونی ہے کہ اتھا ساڑے نال کیا ہوسی ہے۔ ہن اے چھوٹی بچی آئی سی، اپنے بھراواں نال آئی سی ہے، اس طرح اتھوں پتہ نہیں پیر سلپ ہویا یا کیا ہویا، تاں او تاں ہن اتھا رہی کونی، تاں پچھے والدین وی ہن پریشان ہے۔ اے تساں رستہ وی تکی کنو جی، بالکل اتھا ویرانہ ہے۔ لیکن آبادی آئی کونی ہے، بچے اتھا آئے او، پتہ نہیں۔ او آئے مچھی پوڑنے در، مچھی نے شکارا، مطلب مچھی پوڑساں یا اس طریقے نے کرساں، دو اس نے بھیے وی نال سن۔ تے او آئے، تے او جسلے انہاں تکیا تے او آپوں پریشان ہوئی گئے، او گئے اٹھی، انہاں دسیا ہی نہیں گھر۔ کہ اس کسے سوں اپنا نی صورت حال چیک کرو۔ اے پار انکر گاؤں نے، بالکل اس کسے نال گھر ہے۔ اگر تساں دوسری جانب چیک کرو، اے وی گھر بالکل ہی پاس ہے، دور کونی ہے۔ اگر او بچے باہنے سن کسے کی وی، کوئی نہ کوئی اتھا آئی جائے تاں بچی بچی سکنی سی ہے۔ تاں انہاں خان ہوراں گھر اے دسی ہے، بالکل نال ہی اس کسے نے۔ جیڑے دریا نے کول ہونے، کسے نے کول ہونے، او بچے فر لگے جانے شغل میلہ کرنے واسطے ایہو جیاں جگہاں پر۔ او وی ماڑے خیالے اس طرح ہی آئے، مچھی وغیرہ پوڑنے واسطے، چلو اے ڈیمے چ جلنے آں، ٹائم پاس کری اچھنے آں، مچھی کی پوڑی جلنے آں۔ پر انہاں کیا پتہ سی کہ ساڑے نال اے واقعہ ہوئی جاسی ہے۔ تو باقی ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک اس فیملی کی صبر دے، اے صدمہ، اے حادثہ برداشت کرنے نی توفیق دے۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی گیا تاں معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت اک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔